Angan teuana te beretitenti, te tautaeka ni kabwakaki, totokoan ana kataumwane. Ao e aki boou aei. N 1982 n Ritembwa, Ieremia e tabekaraki ana kaoti, Sir Ieremia, are e tabekaraki ana kataumwane. E totokoaki irouia kaain te Auti n Tei, ao e bwaka. 2003 ni Maati, Teburoro Tito, are beretitenti n te tai arei, e tabekaraki ana kataumwane, e aki baati, ao e bwaka. 2019 n November, ara beretitenti ae ngkai e tabekaraki ana kataumwane, e aki baati, ao e aki bwaka. Ao ana taeka ngke e aki bwaka, e taku bwa e aki kairoroaki n ara tua maungatabu bwa e na kerikaaki ngkana e aki baati ana kataumwane. Ma ngkami taani kareke rongorongo, ao ngkami kaaini Kiribati, kam butiboni bwa e na ataia. Tibwangan teuana te Auti n Tei ae moan te kakawaki, kabwaatakin te kataumwane. Bwa ti ataia bwa i aan te tua maungatabu, ti katauaki n te tautaeka bwa e na kabongana ana mwane te botannaomata bon ti imwin are e anganaki te kariaia mairoun te Auti n Tei. Anne bukin ae ti karaoa te kataumwane ae aranaki bwa te appropriation bill. Are te bira ke te tua ibukin kabonganaakin ana mwane te botannaomata. Ao anne bukin ae a uotakirake iai te naan bira ni kataumwane nakon te Auti n Tei. Bwa ko angan te Auti n Tei ana kariaia, ko kakaea bwa e na anganiko te kariaia. Ao ngkana e aki kariaia, ko riai n ata te bwai ae ko na karaoia ngkoe te tia kairiri. Ko ataia bwa man te ririki ae boou man 1 n Tianuare, a nang akea am mwane ni mwakuri. Ma tera ae karaoia ara tautaeka aei? E kamangora te Auti n Tei. E kamangora ara mwaneaba, ara tua maungatabu. Ao e rawa ni kerikaaki. Ao ti ataia bwa ngke e rawa ni kerikaaki, e kawa te mwioko are kam a tia n anganiia ami tia tei ibukin totokoan te kataumwane ao tuangakin tautaeka bwa ti aki onimakin. Ao tera ae karaoia ara tautaeka? E onea tuan te mwane ni karikirake n anganna te mwaaka ni kabongana mwanen te karikirake ibukin kabutan ana waaki. Kaaini Kiribati, ao ngkami aika kam ongora. Ngkana ngaia bwa e kona ni karaoa aio te tautaeka ni kakaea mwanenakin ana waaki ni kabane mwane n te ririki teuana ma teuana, ao tera bongan te Auti n Tei? E aera bwa ti na uotia ara kataumwane nakon te Auti n Tei? Ngkana ngaia bwa te tautaeka e aki kainnanoa te Auti n Tei, bwa e a boni kona ni karaoa ana kareke mwane ke kabonganaakin ana mwane n aanga riki tabeua. Ngaia are kamangoran te Auti n Tei aei, kamangorakin ara tua, e rangi n tinebu n au iango ngai ae kaaini Kiribati ao kaain te Auti n Tei.